Cionnas a tha aig Luke airson neach-cùraim dha mhàthair? An do lorg e neach fhathast? Choinnich e ri dithis mu dheidhinn na h-obrach ach cha robh aonan aca freagarrach. 'S e suidheachadh brònach a th' ann dha Luke. Tha gaol aige air a phàrantan. Tha e airson a bhith cinnteach gum faigh iad deagh chùram. 'S e duine gasta a th' ann an Luke, agus 's e sàr-mhac a th' ann. Ciamar a tha do phàrantan fhèin ann an Leòdhas, a Mharsaili? Tha cuimhneachain mhath agam bho saor-làithean air a' Bhac. Tha m' athair gu dòigheil, tapadh leat. Ach tha mo mhàthair ag ionndrainn mo bhràthair Seumas. Bha meas mòr aice air a mac a b' òige, am balach beag aice. Tha mi duilich sin a chluinntinn. Tha fhios gu bheil i ga ionndrainn gun teagamh. Bha i a' gal an latha a dh'fhalbh e. Tha mi cinnteach gum bi i a' gal a h-uile latha. A bheil fios agaibh càit an deach e? Chan eil fios againn a bheil e beò no marbh. Sin an rud as miosa. Bha trioblaidean aig Seumas agus cha robh iad a' fàs dad na b' fheàrr. Tha e doirbh a chreidsinn nach cuireadh e fios gu a mhàthair. Bhiodh fios aige gum biodh i fo bhròn. Bidh sin gam fhàgail-sa troimh-a-chèile ach feargach aig an aon àm. Bu chòir dhut a bhith moiteil asad fhèin. Bidh do phàrantan pròiseil às an obair a tha thu a' dèanamh. Seall cho dìcheallach 's a tha thu. Uill, bu lugha orm a-riamh a bhith nam thàmh. Tha an obair seo gam chumail a' dol agus chan eil i cho cianail ris an obair anns an ospadal. Bha na h-euslaintich sin cho tinn agus bha truas agam riutha. Cha b' urrainn dhomh fhìn obair cho doirbh a dhèanamh. Bha tòrr gaoil ann cuideachd. Chì mi sin am measg nan teaghlaichean. Dìreach mar a chì mi le Luke. 'S toil leat dùbhlan. Chan eil ùine agad dhut fhèin fiù 's air an deireadh-sheachdain. Uill, 's e dùbhlan a th' ann an obair nan sràidean gun teagamh. Ò, 's ann mu dheidhinn obair a bhios seo. Gu dè eile? Ò, tha Bella, boireannach air am bi mi a' tadhal gach latha, a' dol gu taigh-cùraim a dh'aithghearr. Bidh mi ga h-ionndrainn. 'S dòcha gum faod thu smaoineachadh air beagan obrach eile a ghabhail os làimh ma-thà? 'S dòcha.